Hai, sakantikon rimchaksoenga ia angni Mangsang Vlog channel-ona. Nagemang ripengrang, da·alde anga na·simangna aganatnade maiko aganatgen ineba, skangni gimin aganate ronamo. Skango ma·gitcham pagitcham ba chasong gitcham dakgiparangni ia tangka paisako chanani gimin aganate ronamo. Dakeming, skangni chasongode tangka paisakoba pelsa pelgni inesa chanana. Indakeming ua chasongode skia poraiaba dongjagun. Indaken pelsa pelgni inesa chana tangka paisakoba. Da·ode uni deritchu su·ritchurangde poraina man·ani gimin 100, 1000, 1 lakh, 1 crore inesa chananiko nikna gita man·skaha. Da·ode ia 100, 1000, 1 lakh, 1 crore ingipako chana gita man·ahora skia poraia man·ani gimin, skang skango poraia man·pagijagiparang donggiparangkode ga·che besa gananiko dakengaha da·nang je kattarangkoba. Maina indake songo noko donggiparangde skia poraia donggijagipan bang·bataro ripengrang. Uni giminsa angade na·simangna agananiko on·paenga. Maina an·ching nikna gita man·enga, anga pagipa ong·e, angade poraia skia dongpaja. Uni gimin an·tangni poraia skia dongpajani gimin bang·a ma·aparangan dedrangko poraiataha. Da·ode maia dakskaengaha dedrangde skia poraia man·ahora ma·apani janggi tangakode niatpilgija. Dedrangba skia poraia man·ahora an·tangtangni uia gitasa dakna sa·mainjok ripengrang. Uni gimin ma·aparangde seng·aniko ra·pachina ine skul watahoba ma·apakosa sason ka·pilengaha. Indake sason ka·aniko man·ani giminsa angade agananikoba dakatenga. Maina ia kattarangko anga na·simangna chu·gimik kattarangko aganatna sikengchim ong·a ong·oba, ango pawal dongjani gimin na·simangna talate on·na gitade man·jawa. Uni gimin na·simang an·tangtangni gisiko chanchie nipilate niaibojok. Mai dakgipa da·ororo chasongo ong·engachim aro mai dakgipa obostao ga·akengachim. Uni gimin ripengrang, ia kosan uiata da·alni update-e nisoenggipa sakantikon mitela.